Dan woat ons daut sennen, jo, un wan woat Prädjasch nich mea kjennen erreichen. Eenjemol, wan ekj hia nopp go, dan woa ekj jlikj een bät een Varsch, waut Paulus to de Kjoakj jeschräwen haft, bie Matthäus un dan hia trigj rauf gonen. Un doa sent een Deel von siene, een Varsch von de, waut ekj jlikj, daut es waut 1. Tessalonicha 5, Paulus to de Kjoakj sajcht: "Doot bloos wieda daut, waut jie doonen, un siet moodich un jäft nich opp." Un dan Huaga, nä? Weetst, un ekj sie dankboa fa wäa jie sent un waut wie doonen un waut du deist perseenlich. Wie haben aule onse Dinja, wua wie drock sent un wua wie schaufen, wua wie een Enfluss brinjen. Un daut es goot. Daut woa wie bloos wieda doonen, nä? Un soo, ekj haud een Topic von de, von krakjt von doa, wua de Bibel een bät sajcht, wie jleewen, daut wie wellen Enfluss brinjen. Wie wellen de Welt beeinflussen. Un woo wie daut doonen un woo, doa sent dusende Wäaj, doa sent soo väl Wäaj, daut ekj wudd hia lang nich aule oppnämen. Oba eenjemol jleew ekj, daut ons fält een kjlien bät denkjen to hoolen, nä? Wie sent comfortable, wie sent maklich un daut es soo sea tus jeworden, derchwajch, äwa de Welt, äwa en de Tiet, wua wie sent vondoag, daut Menschen jleewen, daut daut es nich soo leicht, daut Evangelium rutbrinjen. Wie jleewen, daut aule aun toop komen un dan lot dee bloos hia aunkomen, waut daut Evangelium fälen deit, nä? Soo, ekj wull een kjlien bät ons vondoag met die, ut de Makel die Städen rutjäwen, wan ekj kaun. Un ekj jleew perseenlich aun dit. Un doa sent een Deel Dinja, waut ekj jlikj, waut wie doonen. Onse Omjäwunk, dee woat dolla bekaunt woaren en dise näakjste Joaren, aus dee jemols ea sent, wan doa passieren goode Dinja. Un soo, oba am jankat vondoag met dän toop een kjlien bät no Jesus kjikjen. Waut deed Jesus, waut deed Jesus doa, waut wia dän sien Ziel? Un waut kjenn wie lieren von am? Un daut woat noch emma aunjefelt. Wie kjennen trigjkjikjen no Jesus siene Tiet, doa wia een Wajch, toom reisen, toom daut Evangelium rutbrinjen un toom een Enfluss brinjen. Un Jesus rät emma wieda derch Biespels un hee sajcht, daut es een Biespel von dit, daut es een Biespel von daut. Irjentwua mott wie dän Wajch finjen, waut von doa schaufen deit. To Foot en de Darpa romgonen es veleicht nich de Auntwuat, daut es Jesus deit reisen. Oba doa sent soo väl Wäaj, wua wie kjennen een Enfluss sennen. Un soo, ekj wull doa een kjlien bät no kjikjen. Un moak die reed, wan du jleefst aun dit un du jleefst aun daut, daut waut du jekjräajen hast von Jesus, daut es wieet, daut aundre daut uk kjrieen, dan woa wie lieren von, woo kjenn wie een kjlien bät een Unjascheet moaken. Doatoo jankat mie waut Varschen to läsen von Matäus. Dee sajcht soo dit: "Un Jesus jinkj derch gaunz Galiläa, lieed en äare Judenschoolen un prädicht daut Evangelium vom Rikj un heeld jiede Krankheit un Liedenschaft em Volkj. Un hee wort doaderch en gaunz Syrien beriemt, un see brochten aul äare Kranke no am, dee von veschiedne Liedenschaften jekwält worden, dee waut vom Soton besäten wieren, un dee waut Aunstoot hauden, un dee Jelämde, un dee, un hee muak dee aula jesunt. Un von Galiläa, en de 10 Städa, von Jerusalem en Judäa, un von hinja däm Jordan kjeem väl Volkj am hinjaraun." Nu, daut es een interessauntet Dinkj, om to denkjen, woo en dee Tiet, waut Jesus deed. Ekj kjikj een kjlien bät noch no, waut wia daut von de Tiet. Un ekj weet nich, wäa von junt bekaunt es met de Map. Oba waut Jesus deed en eene korte Tiet, wia een sea groota Enfluss passieet en dise Städa. Un daut haud met een poa Dinja to doonen. Wie jleewen veleicht eenjemol, wan et soo wia Jesus, wan et hee prädicht, wan et hee jinkj opp de Gaussen, oba hee deed en Werkjlichkjeit. Un ekj wudd jlikj de Froag to froagen: Wäajen waut kjeemen dise Menschen am hinjaraun? Wäajen waut jeft doa een Enfluss en dise korte Tiet, waut Jesus met de Menschen toop wia, waut haud Jesus aun sikj, daut de Menschen am hinjaraun kjeemen? Un ekj jleew, wan wie daut vestonen kjennen, dan woat ons daut sennen mea, un wäa woat Prädjasch nich mea kjennen erreichen, waut ekj must sajen. Wäajen prädjen es nich emma de Auntwuat. Toom sennen, toom een Enfluss brinjen en de Omjäwunk, toom Enfluss brinjen, dan brukt daut Help aunbeeden. Un Jesus halpt dise Menschen. Wan wie doa trigj kjikjen, dan sajcht daut, dee funk dee en äare Noot un dee halpt dee. En äare schwoare Tieden, en äare, wua dee wieren. Jesus met siene Jinja toop, dee halpt dise Menschen. Un wan wie daut ieescht dän Wajch nodenkjen, ekj jleew, dan ha wie eene groote Mäajlichkjeit. Wie han mea aus jenuach toom halpen, nä? Ieeschtens, wie kjennen halpen met Wieed, met veschiedne Dinja. En dise Tiet, onjefäa, de Bibel sajcht ons daut nich, oba en dise Omjäwunk en Palästina to dee Tiet, doa wonden irjentwua rom 200 bat 300.000 Menschen. Daut es waut eenje jleewen. Daut es nich eene krakjte Numma, oba dise worden bekaunt, sea busich met Jesus. Un wan wie hia en onse Kolonie kjikjen, wie haben about 8000 Menschen. Un ekj weet goanich, woo väl wie aul bekaunt jemoakt haben met disen Jesus. Oba wan wie een kjlien bät wieda kjikjen doonen, un ekj weet nich, wäa von junt Maps jlikjt, wie motten ons noch onse Map lieren, wie wonen en eent von de baste Omjäajenden. Oba en Durango, wäa von junt weet, woo väl Menschen doa wonen? Daut es eene groote Numma. Oba derch Israel reisen, derch Palästina to dee Tiet, Jesus, dee daut, ekj weet nich, woo väl mol dee daut es derchjereist. Un ekj weet nich, woo väl von ons, wie sent en aule Städen, en aule Municipios jewast von Durango. Oba wie wudden daut en eent ooda twee Doag kjennen, gaunz Durango rundfoaren von doa. Un Menschen bekaunt moaken met something, nä? Met eene goode Norecht. Durango haft irjentwua von 1.800.000 Menschen, waut daut Estado Durango haft. Un daut es een groota Unjascheet, oba woo väl von dee kjanen daut Evangelium? Woo väl von dee kjanen Jesus? Un daut es nich eene Numma, waut ekj junt kaun jäwen, oba doa es een huaget Prozent von dise Menschen, daut sajcht, dee sent en Noot. Daut meent, dee fält Help. Hia, doa, irjentwua, dee sent nich selfst, daut dee selfst Ertrag kjennen haben. Dee fält Help. Dee fält noch ökonomisch Help, oba besonda fält daut, daut dise Menschen jesunt woaren, jeistlich, ooda emotion, ooda von veschiedne Damagen waut Menschen haben. Nä, un ekj weet, dise Nummasch un dit halpt ons nich, veleicht nich onbedinjt väl, oba ekj jlikj nu emol doa aun to kjikjen. Doa es eene groote Mäajlichkjeit. Un wie kjennen een kjlien bät doa to doonen. Wie kjennen een kjlienet Korn doa to doonen. Mie aunjeit daut emma met Sot met to brinjen. Un dan kjenn jie aul een Korn jäwen. Oba Jesus rät derch veschiedne Jlikjnisse, derch Biespels. Un eent von dee, wua hee von räden deed, es von disen Maun, waut doa rutjinkj seien. Ieeschtens, dee sajcht, daut es een Jlikjnis. Un daut meent nich, daut wie nu dise, een Jlikjnis, jo, wie brucken aus een Jlikjnis, nä? Von doa kjenn wie een Jlikjnis seenen, waut wiesen, waut von doa schauft, nä? Jesus rät von een Jlikjnis. Un hee säd, doa wia een Maun, dee jinkj seien. Un aus hee seid, foll eenjet opp de Stich, un de Väajel kjeemen un freeten daut opp. Waut von daut Sot foll opp de Steenbodem, wua nich väl Ieed wia, un daut jinkj fuaz opp, wiels doa nich väl Ieed wia, oba aus de Sonn oppjinkj, dan vebrend daut, wiels daut nich Wartlen haud. Un vedrieecht daut. Waut Sot foll mank Distlen, un dise Distlen waussen opp un stekjten daut. Un ekj weet, dit es eene bekaunde Jeschicht von hia. Oba dan sajcht hee, doa foll uk waut, waut doa een 100 mol soo väl brocht, waut doa 60 ooda 30 mol soo väl. Von aules, waut doa jeseit woat. Un ekj wudd jlikj een kjlien bät aun dit to denkjen. Daut es mäajlich, daut nich woat aules schaufen. Jesus wiest ons daut, daut nich aules waut wie seien brinjt goode Frucht. Oba du hast emma eene groote Chance, daut doa waut Goodet rutkomt. Nu, woo wie seien doonen, daut es een aundret Dinkj, oba hia best du mau denkjen, dis Maun jinkj seien. Un ekj wudd jlikj daut wie kjennen ons väastalen, woo kaun dise Persoon sennen, waut kaun en Kuren seien. Ekj wudd jlikj daut du kaust denkjen, wäm kaun ekj een kjlien bät waut jäwen en de näakjste Tiet? Wan daut wudd aunfangen. Wan ekj kaun een kjlien bät wieda jäwen von waut ekj hab, daut seien, daut plaunten. Goot mäajlich woat et wausen, goot mäajlich woat et met aundre oppkomen. Un eent von de Dinja waut ekj emma nich jlikj aun to denkjen es, daut wie hoolen ons selfst too läach, wan daut dan nu met Distlen toop oppkjemt, dan sent wie vejäfs, nä? Haben wie vejäfs jeoabeit. Un daut es nich daut. Jesus wiest ons daut, daut wie sent en dise Welt. Hia es nich aules leicht, oba daut es eene Mäajlichkjeit. Un dee haben daut jekjräajen, aundre fält daut. Un von dise Menschen, waut rom ons sent, en onse Staut wonen, daut es wiet, wiet äwa de Halft, dee haben dit Evangelium noch nich aunjenomen. Daut es een sea kjliena Prozent von onse Menschen, waut daut Evangelium kjanen un waut Rut haben, wan dee en Noot sent. Un soo wie haben eene groote Mäajlichkjeit. Eejentlich nich emma aun de Dinja to fokussen, waut nich schaufen doonen. Oba eensjemol doo ekj mie selfst challengen, nä? Jesus wiest ons, waut schaufen deit, un hee wiest uk ons, daut nich aules schaufen deit. Daut Biespel wiest ons, daut nich aules woat jlikj schaufen. Oba de gaunze Punkt von dit es, daut du hast eene Mäajlichkjeit. Nu, de Unjascheet von woo wie doonen, woo ekj aus Mensch denkjen doo un woo Jesus deed äwa Mission, daut es een groota Unjascheet. Un Jesus haft een Ziel, Menschen toop to brinjen. Un daut diet nich lang en dise Tiet, woo Jesus wia, daut Menschen worden toop jebrocht. Doa wieren veschiedne Raussen Menschen. Jesus haud een auntrakjenden Wajch, waut Menschen toop brocht. Un doa sent mearere Dinja, waut Menschen toop brinjen deed. Daut es eent, daut sajcht, Äten brinjt Menschen toop. Soo, wan wie, tja, wuarom wudden wie dan nich Äten beeden, nä? Wan daut Menschen toop brinjt. Oba doa sent dree Dinja, waut ons utenaunda doonen. Un ekj, jo, mie jeit daut, daut doa aunschriewen es, steit Menschen, oba daut sent Menschen. Doa sent Politics, Relijoon un Sport, daut Menschen dividing. Un ekj wudd jlikj han, waut sennen, na, Relijoon, wie sent nich unja Relijoon, oba wan ekj een kjlien bät growen doo, dan mau een Wajch aun, de Relijoon es noch nich gaunz buten. Wie haben noch too väl aun ons, waut doa relijees es, wäajen waut wie nich mea Einfluss brinjen doonen, daut halft nich us, jo. Daut woat ons hia rundschlapen, woat ons nich lat. Un von doa, waut wie lieren von daut. Ekj jleew, un ekj haud jelieet von disen Tekst, Jesus wiest ons, daut wie sellen no daut kjikjen, waut doa goot es. Jesus wiest ons, daut doa en jieda Mensch, krakjt uk wan wie een Fient haben, waut doa ons aunhenjen deit, oba daut es Goodet. Un daut Goodet es, waut een Unjascheet moaken deit. Soo, hia es waut en am Deel wiesen. Spricha wiesen ons emma eene positive Sied un eene negative Sied. Wan wie von Jesus lieren, dan, daut es een Wajch, woo wie kjennen von am lieren, wäa hee es un wäa wie en am sent. Oba Menschen buen Kjoakjen, ooda aundre veschiedne Gruppen, toom, ons Ziel es, toom daut Evangelium wiedabrinjen. Un daut es nich een onrajchtet Ziel, oba daut es nich de bosista Wajch, om daut to doonen. Ekj jleew, daut es een bosja Wajch. Wie doonen dit un doa passieren goode Dinja, doa passieren positive Dinja. De mieeschte, ekj kjan een Deel Menschen, dee haben Jesus jefungen en de Kjoakj. aus dee toop wieren, aus dän Gottesdeenst hauden un Menschen lieren Jesus kjanen derch Prädichten, derch Bootschoften. Oba daut es eene hauptlose Welt, wua du nich mea de Kjoakj kjemst. Woo kjenn wie eenen Enfluss brinjen en dee? Jesus wiest ons een aundret Dinkj. Jesus fangt de en daut Hus ooda aum Wajch ooda doa, wua hee es. To dee Tiet wieren de Reisen bekaunt, soo dee kunnen nich bosich reisen. Soo aum Wajch bejäajnen dee väl Menschen. Von doa, wan ekj hia wia, ekj haud nich soo väl Tiet om irjentwua stell to hoolen un bloos spazieren. Ekj weet nich, woo junt daut jeit. Oba dan wia et een sea bekauntet Dinkj. Dee funk Menschen en äare Noot un krakjt doa wia hee met dee toop, dee eeten toop, dee drunken toop, doa wia eene Tiet, wua Jesus Menschen funk en daut Hus. Un väle von dise Kranke, waut jeheelt worden, dee funk Jesus enne Wajch, aus hee aum Wajch jinkj, soo han wie. Un ekj weet nich, woo de Wajch es, oba wan wie jleewen, daut wie woaren de hauptlose Menschen aula kjennen no de Kjoakj kjrieen, dan motten wie eene Strategie utfinjen, woo wie dee kjennen no de Kjoakj brinjen. Wan dee woaren nich von selfst komen. Soo, daut es eene Mäajlichkjeit, daut ons fält to plonen, woo wie kjennen eenen Enfluss brinjen. Daut aundre es, Menschen hoolen em Denkj, woo väl dee vejäwen, ooda woo väl dee jäwen doonen. Un daut es interessaunt, woo ekj daut, wan wie no Jesus kjikjen doonen, woo aundasch hee denkjen deed. Emma wada seenen wie daut, daut wan wie waut bät Wota Stopen jejäft haben, dan mau eemol dan talen wie, woo väl wie aul jejäft haben, nä? Ooda vejäft haben. Vejäwen un jäwen. Menschen hoolen eene Räakjnunk, nä? Un daut lieren wie nich von Jesus. Jesus, dee vejeef onse Sind, waut wie jedonen haben, waut wie noch doonen woaren. Un bie daut sajcht hee, hee jeef ons daut Läwen vollauf. Hee jeef ons een groota Säajen. Doa kjenn wie wada von Jesus lieren. Noch een Dinkj es, Menschen seenen aundre äare Fäla. Un daut es onjemakjlich. Ekj sie uk von dee. Un ekj hab mie väl jefroacht, na, wuarom stäakjen de Fäla emma daut ieeschte doa rut? Wuarom seenen wie nich daut goode Dinkj, daut goode Hoat, daut doa, wua de Mensch es, wua de Persoon es? Wie sent en dise Welt, Gott haft ons daut uk aul jesajcht, daut opp dise Welt woaren Dinja passieren, wie woaren Menschen seenen faulen un sindjen, oba daut saul nich ons Fokus sennen. Ensoofäa haben wie dän Fokus doa un wie brinjen nich Hopninj fa dise Persoon, wan wie haben dee seenen Fäla moaken. Un daut es een orrajchta Wajch von nodenkjen. Jesus wiest ons een aundret Dinkj. Jesus sitt daut Goode en de Persoon. Jesus moakt goanich een Unjascheet. En dise Omjäwunk, en Palästina, to Jesus siene Tiet, doa wieren aul Rossen Menschen. Bloos en Jesus sien Krauns sajcht daut, doa wieren mearere Rossen Menschen von siene Jinja. Doa wieren dunkle, lichte un tax collector. Veschiedne Menschen von Jesus. Hee sach daut Goode en de Persoon. Hee sach daut Hoat. Hee sach, waut dise Persoon fa eene Mäajlichkjeit haud. Soolang aus ekj nich see, waut fa eene Mäajlichkjeit es fa dise Persoon, halpt miene Help nuscht. Daut es vejäfse Tiet. Jesus, ooda Paulus sajcht, wan wie nich Leew finjen ieescht, dan kjenn wie ons Läwen hanjäwen. Wie kjennen aul ons, un daut woat aula vejäfs sennen. Wie motten bat doa komen, et mott bat doa komen, daut ekj see, daut dise Persoon, dee haft, dee es Leew wieet. Dee es Gott siene Leew wieet. Jesus haft dän Pries betolt fa dise Persoon. Wan ekj daut see, dan es een aundra Wajch von nodenkjen. Un doa jankat mie een Tekst to läsen. Sooväl hab wie ons jehoolen un daut, waut wie seenen. Ekj kjrieech doa en Matäus 13, doa sajcht, doa es noch een Jlikjnis, un dee rät von daut Himmelrikj. Un dee sajcht, et steit, Jesus stald noch een Jlikjnis väa un säd, daut Himmelrikj es met een Maun to vejlikjen, dee goodet Sot opp siene Stap seit. Un ekj wudd jleichen, daut wie mol en dee seid goodet Sot. Daut goode Sot, waut es daut goode Sot? Daut es Gott, daut es Jesus, daut es sien Wuat, daut es Jesus, daut es daut, waut derch dän Heiljen Jeist kjemt, daut waut wie wiedajäwen, daut es Goodet, daut aules waut von am kjemt es goot. Aules waut von bowen kjemt es goot, sajcht de Bibel. Un daut sajcht, daut dee seid goodet Sot. Aus de Mensch schleep, kjeem sien Fient un seid Onkjrut mank sien Weit. Un hia rät hee von daut Weit. Un jinkj doavon. Soo de Fient kjemt, seid doa Onkjrut mank dit Goode, waut doa jeseit es. Nu hab wie doa goodet Sot jeplaunt, oba doa es een Fient, waut doa haft Onkjrut mank jeseit. Un eene aundre Äwasatunk sajcht, daut Wuat daut Onkjrut wia. Un aus de Plaunten oppkjeemen un Frucht kjrieejen, kjeem daut Onkjrut uk ver dän Dach. Dan kjeemen dän Wirtschafta siene Deena un säden: "Herr, hast du nich goodet Sot opp dien Acka jeseit? Wua kjemt daut Onkjrut dan häa?" Un daut es de Froag, waut du dan jefroacht hast, nä? Un ekj weet nich, woo jie daut hia, oba soo väl aun, soo aus wie daut, daut es goot aunjefongen, daut es een gooda Aunfank. Wua kjemt dit Onkjrut aula häa? Un ons es et schwoa auntoerkjanen, daut wie haben een Fient. Dee woat schaufen aun daut Relijoon nich saul ut ons rut. Daut wie sellen noch waut aun dit hoolen, waut aun jant hoolen. Un nich mau eemol ons gaunz hanjäwen to Jesus. Daut es aul dit Onkjrut, waut hee nenplaunten deed. Hee säd to an, daut haft een Fient jedonen. Dee säd, dan säden de Deena to am: "Sell wie dan gonen un daut rut saumlen?" Oba hee säd: "Nä, daut jie nich biem Weeden de Wartlen uk utrieten." Un aus ekj dit laus hia, un ekj docht soo: "Man, wuarom hab wie dit nich aul lang ea jeseenen?" Ekj weet nich, woo die daut jeit, oba wan du eene Persoon beobachten deist, un du kaust die selfst beobachten, nich dien Noba, wan, nohäa sent wie hia nich doa. Waut sitst du fa Goodet aun die? Daut sajcht hia, daut de Wirtschafta, dee wullen daut bloos utrieten. Un Jesus sajcht: "Nä, lot daut doch. Wie haben nich daut Goode uk vebrukt mea." Un soo väl aun Fokus wie aun de Persoon, waut doa een gooden Aunfank jemoakt haft, un doa es waut mank jekomen, un wie schaufen met un proowen daut uttorieten. Un waut passieet? De goode Sot kjemt soo väl met. Daut Goode waut doa aunjefongen, daut Goode waut doa jeplaunt es, daut jeit met eemol, veschwinjt daut. Un ekj kunn et nich jleewen, wan waut hee sajcht hia: "Lot daut doa beides wausen. Daut daut Goode waut aun die jeplaunt es nich Schoden doonen." Pauss opp no daut Goode, Onkjrut woat emma wausen. Un wan wie doa en waut fa Äwasatunk seenen, daut dit Onkjrut wia, daut leet soo sea no daut Weit, aus daut et aunfunk to blieejen, dan sach dee daut, waut doa fa Onkjrut wia. Oba dan wia et goot to seenen, daut doa soo väl Onkjrut mank wia. Oba hia es daut näakjste waut, un ekj jleich waut Jesus sajcht. Ieeschtens, dee waut dit jeakat haft, dee waut daut goode Sot, daut es Jesus. Jesus es daut goode Sot. Daut waut aun die jeplaunt es von Jesus, daut es daut goode Sot. Un daut es daut Sot waut du uk wiedajäwen kaust. Wie kjennen daut goode Sot wiedajäwen. Wie sent jemoakt fa daut. Wie haben et jekjräajen, wie kjennen et wiedajäwen. Un wie brucken nich fokussen aun daut waut doa nich goodet Sot es. Wan doa een Fient waut daut saul sennen, nich daut. Wie sellen fokussen aun daut waut goot es. Hee sajcht: "Lot daut beides bat dän Hoafst wausen, un wan daut ieescht Hoafsttiet es, dan woa ekj de Drascha sajen, saumelt ieescht daut Onkjrut un brinjt daut em Bunt toom vebrennen, oba dän Weit saumelt em Spikja." Un daut es interessaunt, nä? Jesus wiest ons hia, un ekj wudd jleichen daut jie dise Wäakj kjennen aun dit schaufen, wan jie met june Small Groups toopkomen. Froag jie de Froag: "Okay, aun waut fokus wie? Un wua es daut Onkjrut? Wua kjenn wie lieren von dit? Ooda waut kjenn wie lieren von dit?" Wan wie seenen emma, un ekj weet goanich, woo ekj dit sajen well. Wie seenen emma de negative Dinja, waut Relijoon ons metjebrocht haft. Oba wie wudden fokussen aun daut Positive, aun daut Goode. Un wie wudden Menschen dän Wajch aunkjikjen kjennen, wie wudden emma dän Wajch woaren, wie brucken wie onse Details aula utoabeiden hia. Wie kjennen aun Jesus fokussen un doa waut de Fient de mank jeseit haft, doa woat Gott sikj om kjemmren. Wan mien Hoat jefokust es aun daut, waut doa goot es, un daut goode Sot, daut Onkjrut doa, Jesus woat sikj om kjemmren. Doa kjemt ne Tiet, wua wie woaren jesaumelt woaren un jetrant woaren. Un ekj frei mie fa dee Tiet. Un dee sajcht, lot daut beides wausen. Un daut es nich emma daut Maklichste. Ekj weet nich, woo die daut jeit, oba to seenen, daut doa soo väl Onkjrut, daut soo väl Onjeet von dee en onse Generation es, daut depresst ons eemol. Oba wan wie daut Goode seenen, un daut Goode em Wausen hoolen, un daut Goode jeeten doonen, daut woat opp een jewennen. Wan de Fient haft aul vespält, daut es aul lang trigj aul bestemt, daut aules, waut de Fient seit, daut woat aula vebrent woaren. Un dee brucken ons nich om fokussen. Wie kjennen oppaussen, wie kjennen ons waka hoolen, un wie kjennen aun Jesus jefokust sennen, un daut Goode woat Äwahaunt nämen. Daut Goode woat wiedajebrocht woaren. Daut goode Sot es daut, waut de Frucht brinjen woat. Un daut es, waut wie kjennen wieda plaunten. Un ekj jleich daut to seenen, wie kjennen. Un ekj wudd jleichen ons de näakjste Poat to wiesen. Menschen saten Jrenzen. Wie haben emma Jrenzen, wua wie gonen, waut wie doonen, waut wie kjennen, waut wie nich wellen. Oba wie saten Jrenzen. Un Jesus leeft de Menschen äwaraul. Hee sat kjeene Jrenzen. Ons es daut schwoa, eene Persoon leewen, wan dee nich Leew aunnemt. Ons es daut schwoa, eene Persoon to leewen, wan dee ons haft Schoden jedonen. Ooda em Jäajendeel, wan dee sikj nich haft Leew vedeent. Un daut jeft soone Menschen. Un wie kjennen schwoa bat doa komen, om dise Persoon leewen, oba daut es een Wajch, un woo wie daut kjennen. Un ekj wudd junt jleichen een Deel Varzen to wiesen, waut ons wiesen von daut, oba daut es bloos een Wajch, woo wie kjennen dise Leew wiedajäwen one Jrenzen. Un daut es, wan wie dee aunnämen, waut hee en ons nenjegoten haft. Hee jeft ons Leew, un bloos doaderch kjenn wie Leew wiedajäwen. Soone Leew wiedajäwen, waut one Jrenzen es. Soo, ekj weet nich, wua du aun fokussen west un waut du fa utoabeiden west, om een Enfluss jäwen fa dän Näakjsten, wäm emma du bejäajenst. Oba ekj jleew, daut es een Wajch, wua du kaust eent waut utoabeiden, un wie kjennen toop plonen aun dit, oba wie kjennen een Enfluss jäwen en onse Omjäajent. Un ekj saj nich, daut wie nich doonen, oba doa kaun mea passieren, aus waut doa deit. Johanes 3:16 wiest ons, ooda Gott wiest ons hia, waut hee fa eene Leew haud. Un dise Leew haft hee aun ons jejäft, soo daut wie kjennen de gaunze Welt leewen. Un besonda aul dee, waut aun am jleewen. Un doa es noch een Varsch met dit, waut ekj jlikj, waut ekj hia schluten. En Reema 5, Varsch 5, doa sajcht ons: Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Daut es nich bloos, waut ons aunjekomen es, daut es ons aunjegoten. Un daut es goode Hopninj. Un daut es Gott siene Leew, waut hee ons kaun wiedajäwen. Nu, woo wie kjennen een Enfluss brinjen, ooda woo wie kjennen seenen, daut mott von doa bennen komen, von daut, waut Gott ons aunjejäft haft. Daut kaun nich passieren, bloos Gott sien Wort nämen, nu weet dee Gott sien Wort. Daut mott von en dien Hoat komen, daut mott von doa komen, waut Gott aun die jejäft haft. Daut Goode, waut doa jeseit es aun die, daut es waut, waut wie kjennen wiedajäwen. Un wan wie daut seenen, daut daut doa es, dan kaun et passieren. Soo, ekj weet nich, fa de näakjste Tiet, dise Wäakj, finj ut, waut kjenn wie utoabeiden? Waut kjenn wie en Enfluss brinjen? Waut kjenn wie seenen? Wan doa es noch eene groote Welt rom ons, waut doa wudden jleichen dän Fräd em Hoat to haben, waut du hast. Un daut es een Wajch, woo wie daut kjennen doahan brinjen, es jäwen, waut wie jekjräajen haben. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen toom bäden. Un ekj jleew aun daut wie motten Gott froagen no eene Rechtunk. Woo, wanea un wua. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudd perseenlich bäden fa dit. Herr Jesus, dankscheen fa ons hia loten sennen, fa ons säajnen, fa ons jäwen, waut wie jekjräajen haben. Un wie danken die besonda, daut du die hanjeefst, daut du die aule Sind betolt hast, waut wie jedonen haben, waut wie noch doonen wellen. Ekj froag die vondoag, daut du wurscht ons wiesen, woo wie kjennen disen Säajen to aundre jäwen. Wie weeten, daut doa sent Menschen, waut die wurscht jleichen, deeselwje Säajen to jäwen, waut du wurscht von ons best wieda gonen. Ekj bäd, daut du wurscht ons leiden met dienen Jeist, du wurscht ons fellen met dienen Jeist, besonda daut wie Fräd kjennen haben aun die, un daut wie seenen daut Goode en de näakjste Persoon. Daut wie dee seenen, soo aus du dee sachst, un du dien Läwen hanjeefst fa dee Persoon. Help ons positiev to denkjen un soo to sennen, aus du wurscht jleichen, daut wie wudden sennen. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Botschaft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Botschaft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von unjawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Botschaft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Botschaften enn to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen Subscribe, uk dän Kjlinja drekjen, soo daut wurscht du daut enn woaren.